Ina isna ikimji pesi gha di yeni, aka ishirin bayu da nya khet ni shamo yemu. No sa jin sha di ye. Obe jo lo gila nyu kiblim ko kishen ko ini tir jo. Noko kheluk mo bzu. Ipi nyu ini tur jo ge. Deacon ko kipsa jo lo gila, board of deacon kipsa jo lo gila. Beri khele be sa khule su bzu tsu kipsa jo. Tipau ini chile tu pe pani. Kemu ite deacon, board of deacon kipsa jo lo gila, deacon board, board of deacon kipsa jo lo gila ite ya. Ite pa kala. Ta sada ko ya pocket le pusi lo kipsa chini ta. Ike mo kono pe shi pastor ka le mla na chamo shi, alho kan ko ka le mla na chamo shi. Sia kha ki la ki le ba ji, sa ki le ba ji. Ike mo, no la ki shi sa mo ke lo gila. A pula ki le pastor le jo lo gila. Ni wi pe la, mo la ta mo we sin sin mo ni pe la. Pastor success jo lo gila. Alho kan success jo lo gila, pastor ni wa min di do jo lo gila. Success jo lo gila. A thau ka jere. Ine ti yo, he nyung kümtsü, no hilo kuto me ti bo i thani. Ku ga ura tha ka che ya lam ta ki mo, zim ba ge lo no ka che ki ya ina kümtsü yo. Nge i te pele po pe tha kum ta. A kha ta ka che ga zu, mo ka pastor na ku yo tsu mo ka, kum da sa che ga. A tsa ko le ka di sna. A le ka cho ye ti ko i tu de pa. Tighenguno, ina ishi je tumsü la je ningu kümtsü shi ningu hiye, akatiye ta je ningu kümtsü shi jo cheju masa ju nikha ka cheju masa ju. Ali kagha je, ali kagha zü, tighe ta kagha je o tsüm la ju doga shiba. Shiba zü, alo zü, kutlu mkono kuton, ako mkono kuton alo zü, kete ju kümtsü. Ko wa ta kono tlalo wa je, pa ye, pa bu pe thala bo wa je. Atiamla ke phetsüm la gana shi. Atiamlu kucho, kucho le, kucho la le, sa phem la gana shi, sa phem la gana shi. Nza au sa phem la ke. Pastor kuton la tha ko, tipo shim la ke yo. Alhou ye pa ku be pa kshim be pa pan ke mo. Alhou ku la shim la ke ju ye. Inye chu zu shok zu khang ma sa, u mi zu khang ma sa ke ma. Tipo shim la ke ju be cho lo. Atiamlu tu jom jom la ke ju be cho lo. Alhou ku la ke kre zu, Alhou no pa ku ke. Kishem keu tau laghi pula muvebzü kütau laghi azü kütau pula vecheo no alhasa sü kla pavebzü. Timi kutomo akuko vecheo no ghi Alhou kemu kutomo. Ghimere keu shivacho. Shete pani. Tishi tu, tishi tu pani te. Khula keu. Tishi tu pani ye jao no. Ningu kümtsü shi tu pani ye jao no. Ina lakhi shi tu shani. Ningu ye, ite ye, adamlo ki kümtsü vecheghi lo, akhitsü sü, akhitsü ghi kütsa chikeu do vecheghi, ayi shotsu sü o kütsa chikeu dipa time vecheghi. Izü adamlo ki tsoko pi veche khawa sü ite ningu lo shola keu ye, akuko le ta kümla kije la kegha. Ayi kha kümtsü lo shola keu ye, ite shola keu ku shola nya. Küpülüm kono phushu, aye khaipa lo kirtim kono, Christian kono, phuktham kono phushu kono ite phuphe la keu ye, saje akele, saje mkuno, loto shi Alhou kula shani. Kini, kam kini kono. Saje mkuno Alhou kula shani ta. Ite aye khale khusa la keu. Saje mkuno kam la, akuko kula shi la ngela, tipa kono, nino tsanike ipi pipü, nino ako mokha tupu nino puanike pütü tipano, igho shi ino. Ino puanike pütü igho shi ako pekha keu shiva. Tipa shola, ni akütüna, ako na akütüna, shola, ni shola. Aki nino, ako kola mpemi shaki kono. Deacon le loga kelo no, board of deacon shi, chairman no, board of deacon, chairman board of deacon shi, no. Ikono theology phi mamo, ikono secular phi mamo, ikono theology phi mamo, secular student kono, secular phi kono, theology pe thanke. Tine, ai phila ke tagi, akamla phila ke tagi. Te aulo ni ngo kümtsü kukulum kemo, kishe kulum ye pala tagi ya. Te aulo, ni ye, Alhou kemi log zaga, Alhou le chulang kashi, aku ko, ka kini Alhou le, pe tharang kashi. Tipa kula lungu ghana shi nyunga. Zü timi tipa wu khu na lho keni ghani na lho keni ghani tipa gade sü. Akho kiro le khana shi. Alho kiro gade sü aghi khishu ghana shi. Nyungu ghani khishu mo je. Zü Alhou no ghani khishu je. Alho kiro ya Alhou ghani khishu je. Zü Alhou tsade sü nyungu zü. Jisu na ya ba le iru zü. Nyungu zü khaung ya le iru zü khe agha shiva nyungu zü ni khaji. Alhou, Jisü ayapalo putio pakimijiye, Pau main purpose, pa kinguji aphoto ye. He kümlü kümtsü pelo na kha kuthu masa di kinguji aphoto. Ni kümtsü le thaji. Ni kümtsü pelo kha kuthu bene. Ajmola kila apna zak ma kham la ya, jam da kham lum, kham lum kum wo kyo kinguji kha. Kümlü kinguji ye. Kümtsü kham masa tu. Apna zak ma kha kuthu na, jam da kümtsü kha kuthu masa di kinguji aphoto. Izi kina. Theologian qo no phajeu ni theology phimoe, kemu. Theologian qo no phijekeu, theology phijekeu, phajeu le, o phijekeu le, ina lakhi phajeu pano phijekeu qo no subject lakhi religious philosophy pi qo phije. Ina jukeu kikla, ina jukeu kikla religious philosophy pi. Religious philosophy qo no pa philosophy ya, pa ya, Alhou mtha kini lakhi. Judaism, Judaism, lakhi kishi du sao, tsire ma sakile, pa no religious philosophy. Kila, tipau phibzü, ghanibzü, pano, Alhou ye kishi kama sakina, Alhou na kishi ma sakina, pano phipu ghanibzü. Ni qo no Bible phila, ni qo no Bible la mo, ni qo no pa, Alhou qo no kütsü shikana shi. Ako qo no kütsü shikana shi. Chapter verse lakhi, Bible lakhi kümtsü kile chapter verse lakhi ataya thokemu elaboration, kimyam tono elaboration shinu chenge. Pho pini pilso je oro le pastor no, pastor khaga tono je chapter shi jana ni le je chapter shi jana ni. Ko ni theology ni shi. Ni theology pa mo je ni. Alhou za ni pa mo je ni. Pastor khaga tono ta ti pinda je. Ne, kiplim ko tau na ning kümtsü thaji sa, ye na za ka pe na ye ba yo di. Ye mo, ino kse si phila ni ye pa pe kemo na she. Pa pe la mo na she. Ye ni pa pe la yo na ye, jilu ino pa pe ji ko na she. Ye ni ye, we should be a good listener. Ni wa, yo na, inibuzü papel kemi, kitim kitim sha ma sanai. Zü akukuhou le, ni no lakhi shakeu, akukuhou lakhi le, aphu lakhi le akukuhou lakhi ani, le ajeli kinani. Aphu lakhi le ajeli kinani, ashi yakeu ngo, ayi ajeli kinani, awu yakeu. Zü gami ko hile, kuton gami tha, yimu khala, ira akola bemi, wo zü gami ko hile pini shakeu. Cho, yimu kuton ko. Ningu shikini chekeu ye, akukuhou ghi, ina apre infre na, kau shen ghi isumo pana pa, itsa sumo buza ko ye, pemla kene ka phe, kene. No, hile ka keme shamu, ta keme, utom da kene. Ko, pastor ghi buza ko ni, buza ni, ju mo jela ya, pemla kene. Ye khala, ju hile ka keme, ta keme ga ye. Ye na pini sha ju, ho, ju na pini sha ju. Ayakpe küthü kini. Council ashi yakpe no kina te kami ani, council ani. Awu yakpe no Alhou kemi ani. Awu no khu no akeu Alhou keu kemi, pastor no khu no shan kemi. Alhou keu kemi no ke, palu kong no shi, pa no Alhou no pa ku be pa ju, pa no Alhou sa su ka tha be pa ju, pa ka tha to no iza pe kemi. Paghi zaghi lo. Zü pa pelo no mütsümshe Alhou keu pelo. Paghi bo kham pelo. Paghi bo kham keu lo. Ni ku kham pelo. Zü ni kümtsü kina küküma bu, kümtsü küküma bu. Shina gecho. Tao lo, ye bo pini shani. Ina hiba zo mütsümshe da yo kha lam lo za, amo shi akin khasu yemu. No lo za ga, amo akin khasu yemu. Obe keu lo kile. Timla kilo chumzu shomzu, chumzu shomzu, pe ta jaga pa dula khe timlu pe ni pe. Church secretary shi pe. Church clerk shi pe. Ite chamon thana no nga kemo. Tala dudu yo aga ya tipa ko shi thil ni. Shi thil sma sa ni. Abo kem ko shi no la shi ni ja. Wa le dudu ko shi ni shi ni ja kan ni sha ja. Ya. Me ke khene to ba ji. Noye tava je muja pyo le nyu ju ba, nye tava ma pyo, noye nye tava ma pyo station ane to ite. Ya de, ju kumzu sho kumzu pelo no, wa ko la pyo shi pene ba te, shi pya ga te, nyu na Bible sa khan do. Nyu wa kile Bible sa khe ko de. Ko ko. Zü kuchou asü, no kümtsü, nyi kümtsü le ithanje, ithu lanje kuchou asü tikhle, timkhu no ko khupe je ko no akola mpemi shima sa jino, mütsümshe no, Alhou kemqo no shikimke, deacon, all board of deacon sasü. Mütsümshe, kuchou asü tikhle no paye deacon shikukya maja, pa deacon shikukya maja. Paye youth member shikukya maja le, kwa deacon kishe bu, apu ko ho pe ta kini shima. Alhou ye, deacon board le timkhu ta le ro shanja sha. Kumoi. Ma deacon school ta mero shanja sha kumoi. Akümla pu agha ye, akuho kümla pu agha ye, kishe, kile na, ako kümla pu. Ikemu, achine pu kümla ye, mlani ke ono, kuche stick le na, kimla ki wo king akha na, andemi sha rum ko mo ba. Ke, ikikile. Ile ti sha ke. Omoi, tao no ningu ye, akhit bo na khaja ga na, achlan ke, igit bo no ship bo jin shan. Ibzu, abu le na, alhog le, tao si shun lo sa. Alhog ke ko no ship ke. Kha na, akhim mo na ga bo ship zi ibzu. Kam ye ship zi lum thage ke mo kam ya. Ningu be chono, alau ship abila akhia, le akhia thok zi le tuo lo sa ke, tao ni, ki bo ship ni shan. Nizü, ningu ye, itehi Christian qo ningu hi, ina niku ko example lakhi kini shani. Ningu Reverend Doctor Health khiye, paye ningu wa khilkha ko ye kheten ho to sho ta ya khiye. Sakta. Kemu no, te no vile ti, no na ye kimi ga mo kine. Ti ishi bo ve ta ten shani. Ikemu, kupulum na, palom na, juno, akukuho no, pala mla keu no, akivi kümla shi keu no, paye, aküthaye te pocket money, timi amtsa no pocket money che keu kujula. Akhu, ite kupulu no kha keu, timi no, akupulu azu chewa keu tsa tangile. Shibzu, akile pala akta kata no pa tangile no paye, aku yukum pa mo che tsa kai. Kemu kupulun no, kutu dano ku kal keno patano, ku ara keno so, ku putu no, ipa no pak thaye te paya, so pa development shina ni. O pastor, asa le ni, thile khle ni, pastor church wani. Ite, Reverend Doctor Hokato Kohima pastor, senior pastor, shi ite, thile Block 4 le ni, English, ni khle, ni ku khle Block 4 le kla. Pagha Reverend Doctor Hal Christian ya thapa na panchi, no pung so panchi. Niu ya, tito ju shai, pastor la kin khatani ho shir khoka atha. Ikemu ye, niu ma kin ramla. Niu ya, ambele, niu mu chasa ye, kuro hong so tla. Tao no, kuro hong so jine, ito la je tao no, niu ye, niu mo ko ta je jim, ine pia ju ye, akupulu kuhu tin, kuhu tin na akupulu thuwa ju. Akupulu, kupulu no thuwa ju to pinye shan je pe kinye shan. Tao no, tishi, niu ye tishi, anje no, niu mo tile khna na ko hale ta no. Ije mo, no ina na ko sha ti ye. Ningu kupulu na the, ningu hela kipelo ningu hela. Kya kyo ko aphyam ni kiwa ni, aphyam. Zo aphyam na no, kiri thimi, alok thimi, ena kijin. Thaka aphyam, ko ema di mabalo mo kawai. Kuno phulemo, kiri thimi, kijin, kushino kuno kijin, thaka kuno phulem, hola mo wa, kini holo ka, amo wa, amo ne, amo na ye. Ikemo, ite na, laki pini shaje hi, ning shaje ni shaje. Ite hi ipela hi niu kipela simbo chodo hi shi kwa jobo chodo ike po no. Town zebo no town sadaka town pati mo no. Ama to town hi town ko pata, town ko ye pata ni kemo aphutu to ta ke. SBK ayu to no. B.Tech kiphina pa kha hi ji ki tha ta bekha sa. M dil kiphina hi ji M.Tech kiphina hi ji bekha sa. Azuye kishimo bza, sheli nike tsa kha chere a kha chere. Kemi shia beta kha tsa gela be gela beta kha tsa ge jipa ona tava ka shi kum sus kema. Tala chi kum sa kaya. Ye ona na chwe. No ku ko na missionary ku dom pula ga te e ona na chwe ye. Uta te no ku ma chu. No na ka nya ga ti ala aku ko kum la. Missionary project la kum la missionary ku dom pu je te ku ma bu je. No nga la ma ye. Kemba no missionary pu la na ga ye, no missionary. Ushe te ona lo sa ya. O missionary on pho bole man ka ne. No pule pastor no pastor ni wo, amo kem ko ta ka youth leader ko Sunday school teacher aga, ti ba ko o missionary phu lo on pho bole man che. Ono kutano na akha itsüni na, akha itsüni na okukumu na alho kemi rina gaya, rina gaya tite no. Tiye de no kusho ku no bidava shwa de. No ko de bidava shwa de. Iu ga ta pule ni chipi kan. Ibzu missionary kitami pu ke bu khaya ma ya. Oku oku ko le Alhou ke uye pa bo ku to ku to ilan. Pano ku khan khan. Atan ni tsum jo la de mo ke, a ke tsu la de mo ke. A ko ye to ju de, ti ba ju su de ke pula. Kuplum ko ajoko la shikim din sa jo, deacon, deaconess la ajoko. A ko youth lan de mi sa joko le pin sa jo. Kan ku ko ye le shikim su jam a to kala na. A to ka ma la na. Ya to kala ne pe chen ya. Kusha pastor kusha izu chinja, tiji izu chinja. Pastor izu nge extend je ono ono kit laja a chinja a kuha usu. Yemo khu no Alhou kan yema, Alhou ke ke lo no. Pana kan shi aju pana shidi begi to. Pabila aga ki shikam ke lo. Ibzu Alhou ke ibzu ke tuma gulu pelo. Ninga nona bole missionary ako le afle missionary shi kupsa diye. Kepulun na nona ku kal kena, on le na tahat ni ku pera kena. Ipa peso Alhou ke slo. Paya yazü khuchuma la shi, tisi yazü khuchuma la shi, paya tiyazü khuchuma. Addiction no sosü tsapa, addiction so tsapa, addiction khuchuma. Khwala na chija mu khuso tsulu pa de alo cha ju ju no khuso tsulu pa na pa. Paya ipa le e na pe pakama. Zu pa ta ni chum ju la ni. Aji bo chum ju la ni. Ipa ve ju no, ipa ve ju no okla ji ve ju no no tsama shi ta ga ya. O tsama vechono pa phuma na ku shi chan jeno o shi za to no. Alhou no ago ku tsi pa jeno ku. O go po pe tha jeno gila. Ago Alhou ke yem la le. O vechono vechono Alhou ke. Ibo chom chom ki mucho khan ki pa je to no. Ki pa wala na Alhou ke sa sa khas ten je shi kin chan.